दव पइरी होरमा कुँड़ुख़ारिन, नाम अक्कुन ओन्तरा कुँड़ुख़ नू चिच्चका रई और ओन्तरा हिन्दी नू चिच्चका रई। इतरा नम्है कुँड़ुख़ नू चिच्चका रई और इतरा नम्है हिन्दी नू चिच्चका रई। तो ई वाक्य जे रई इसन, इदिन नाम ओन्तरा कुँड़ुख़ नू बचोत और अदिगही हिन्दी एन्दरा मनी अदिन अख़ना गही चिहुट ननोत। तो ओरे नन्दन इसन, नीन टूड़कुड़िया एका बारी बरओय। इदिन हिन्दी नू एन्दर बअनर, तुम विद्यालय कब आओगे? दूसरा नंबर, साहेबस ऑफिस नू एका बारी बरओर। साहेबर ऑफिस नू एका बारी बरओर, एका बारी बरओर। तो अदिन हिन्दी नू एन्दर बअनर, अधिकारी कार्यालय में कब आएगा? इसन तीसरा नंबर ई, मास्टरस एका बारी बरओस। इदिन हिन्दी नू एन्दर बओर, शिक्षक कब आएंगे? अयंग एका बीरी बरओ। इदिन हिन्दी नू एन्दर बओर, माँ कब आएगी, कब घर आएगी? बंगस एका बीरी खंदरओस। इदिन एन्दर बअनर हिन्दी नू, पिताजी कब सोएंगे? मुन्द एरदत, इसन ज्यादातर कब, क्यों, कैसे की प्रयोग मना लगी, इदिन ध्यान चिके। मुन्द एरदत, अयंग एका बीरी बरओ, माँ कब घर आएगी? बंगस एका बीरी खंदरओस, पिताजी कब सोएंगे? निंग्है कुन्दुरका उल्ला इकला बरओ, तुम्हारा जन्मदिन कब आएगा? नीन एन्देरगे खिसारका रअदय, तुम नाराज क्यों हो? रामस एन्देरगे नड़ियारआ लगदस, राम बीमार क्यों पड़ गया? मुन्द, एन एन्देरगे खलबन मंजकन केरकन, मैं क्यों चोर बन गया? खलबन माने क्या होता है? चोर। ददस एन्देरगे नड़ियारआ लगदस, भैया क्यों बीमार हैं? मुन्द एरदत, आद एन्देरगे खड़दिया केरा, वह क्यों थक गई? आलर एन्देरगे तेमनर। तो इदिन एन्दर मनो, लोग भीख क्यों माँगते हैं? इसन एन्ने मनो कालो। मुन्द एरदत, नीन उल्ला एकासे बरचकय, तुम अंदर कैसे आया? इसका हो जाएगा, इदिन मनो कालो, निंग्है जिया एकासे रई, तुम्हारी तबीयत कैसी है? निम्है हाल खबर एकासे रई, आप लोगों का क्या हाल चाल है? मुन्द एरदत, नीन एकासे खाड़न कट्टकय, तुम कैसे नदी पार हुआ? निंग्है खेड्ड एकासे एसरा, तुम्हारा पैर कैसे टूटा? निंग्है मुक्का एकासे रई, तुम्हारी पत्नी कैसी है? वैसे इसको डायरेक्ट किसी दोस्त से ऐसे नहीं पूछिएगा दोस्तों, नहीं तो जिसका शादी उदी हुआ रहेगा वो नाराज हो जाएगा। मुन्द एरदत, और आगे देखते हैं। अम्म एकसन रई, मतलब पानी कहाँ है? निंग्है एड़पा एकसन रई, तुम्हारा घर कहाँ है? नीन एकसन काला लगदय, तुम कहाँ जा रहे हो? मुन्द एरदत, इसन रई, नीन एकसन काला लगदय, यानी तुम कहाँ जा रहे हो? नीन एकसन किरकी रहचकी, मतलब तुम कहाँ गई थी? नीन एकसन रअदय, तुम कहाँ रहते हो? सलई एकसन उइकी रअदी, मतलब इदिही माचिस कहाँ रखी हुई है? तो नाम अक्कुन ओन्तरा इसन रहचा हिन्दी, और ओन्तरा इदिही लिखचका रहचा, ओन्तरा कुँड़ुख़ रई, और ओन्तरा इदिही हिन्दी नाम अख़ना गही अक्कुन चिहुट नंजकर। तो ने कुँड़ुख़ बलनर अबड़र भी इदिन एरा की समझरूर कालोर। तो ओन्तरा नाम कुँड़ुख़ नू लिखचका रहचा अदिन ईरकत, और ओन्तरा हिन्दी नू लिखचका रहचा अदिन ईरकत। तो वीडियो एकासे लगिया, लास्ट नू अक्कुन कमेंट नू तेंगके, अरा लाइक ननके चिके, और भी संगी बगरू सन शेयर ननके चिके, और वीडियो नू एन्दरा भी कमी रई होले अदिन कमेंट नू नना की जरूर से जरूर तेंगना गही चिहुट ननके, ताकि एन वीडियो कुछ भी कमदर अदिन नू अइया और थोड़ा सा सुधार नना गही चिहुट ननू। होरमारिन दव इल्ला, वीडियो एरा गे धइन बअदन।